Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Jam. Alhamdulillah. Jam. Fayɓe ma ɓen. Jam. Kono way. Salamu alaikum. Nana. Ay, jam. Alhamdulillah. Nana toon. Ay, jam. Alhamdulillah. Sey gure men. Il faut ɓeyda. Ke kawe. Il faut ɓeyda. Kajje, kajje, to doye. Mi yiɗa booba noon hannde, vraiment mi weltike ɗum. Ministre Aga, hino mi ñaga, hino ɓeyngu am. Vraiment, mi weltike fota noon. Jam. Ayo, min woni ka woɗɗi jooni. Alhamdulillah. Allez, donc, accueillez les invités. Oui, tout à l'heure. Na. Yettude Allah. Alhamdulillah. Ii, ɗo e jam. Yimɓe fof ɓe jam, hewti e jam. Ii. Yettude Allah, hewti e jam. Alhamdulillah. Iɓe e jam. Ii. C'est l'homonyme de l'enfant de Fatou Diagne, Hadja Kadiatou des États-Unis d'Amérique. C'est une fierté pour nous de la rencontrer, hein, pour la première fois, combien d'années de connaissance. Ah, c'est que l'ONG, oh là là, ça fait plaisir. On y vient, on y vient. On y vient. Ko honno waddi ɗum e yanngi. En weltii, meɗen duwi. E yanngi ko wonɗo yanngaade, kono torki Allah yo waɗan mo njoddi aljanna. Yo yaafano e mawɓe men. Ko naada ɓe aljanna Firdaws. Ɓenni huunde fof ko goɗɗo jokki. On torki Allah tawar ko moƴƴi. Ay tun si tawi woni menen fof meɗen faala wallitaade. Kono si a anndaa mo wallitotoɗaa on, a anndaa mo jonnataa on, a anndaa mo jonnuɗaa on, a waɗataa, kala a waɗirtaa. Eyi, hara hewtataa woɓɓe ɓen. Ko woni hewtude ko meɗen yi'ude, meɗen welti. Ko men woni yi'ude kon, okki men courage waɗgo. Ɓay sa waɗanay mo a annda, a anndaa ka ɗum tigi woni, o anndaa ka wonɗaa. Haray ko ɗum ɓeydi men courage. E na non mo kala kadi Allah waɗata yo waɗ ɗum ɗon. Mo Allah waɗi yo waɗ ɗum ɗon on, on ɗon kadi ɗum ko dokkal Allah. Woɓɓe no faala yo waɗde, ara ɓe waɗata, waawataa waɗde. Kono si Allah jonnii ma, feere alaa o waɗay. En torike Allah yo waɗan en njoddi aljanna. O yoɓa e mawɓe mooɗon feƴƴinɓe ɓen. Waɗana ɓe aljanna Firdaws. Ɓay sa waɗani miskiino mo alaa huunde, haray ɗum nattan ko yoɓete. Mo waɗanɗaa on ko joddi makko ndin ko Allah ƴettata ɗon. Hay gooto waɗirantaa goɗɗo fii yo yoɓu mo. Goɗɗo o yoɓata. Eyi, buubi min kam mi woni darnde ɗon, min kam mi darni ɗon fewndo ni ni. Ko jom ɓe jonni makko. Ah, buubi kam min mi darni, kam mi darni ɗon ni. Kam mi jonni ɗon. Kaawa. Ko menen ngajji ɗoy, ko makka ɗon. Donc, haray, ko mi tawata ko miɗo weltii fii mon, waawa innude, hiɗa wa'ani law no sika ka reedu am mikkima. Parce que miɗo yiɗi waɗoowo moƴƴere, e quel que soit, depuis min mi heɓa tan woni kay ko miɗo yiɗi wallugol, yiɗi waɗugol moƴƴere. Ah oui. Ko sabu an kadi si mi yii goɗɗo no waɗa moƴƴere, ko mi wallito mo, mi ɓeydana mo. Kono faljii mi gera feere mi faljita mo. Elle est une maman. Donc meɗen welti, meɗen du. En torki Allah, yo Allah ɓeyda. Présente Hadja Gete. Yo Allah wonno en. Hiɗen heɓi ONG Dalaba. Haa ka tawata hara gouvernement on waawaa wallitaade, en wallay kanko. Donc hara miɗo welti. Ko woni noon, pratiqué yaw ka terrain activité yimɓe. Hiɗa ayi ko mi yardi ko. No ngannde Hadja Aïssatou Bruxelles, mais yaaduno mi ngannda nokku. Ɗum kadi ko ngannde. Hadja Aïssatou yetti kala. Yaadu ni on ka. Jooni aɗa Hadja Aïssatou. Non, mo selli. En tout cas, sortez massivement, c'est notre Hadja de la base des États-Unis d'Amérique, notre partenaire idéal. Elle est une maman, elle est franchement comme Hadja Aïssatou de Bruxelles. وسلم. Torki Allah yo Allah yaafana mawɓe. Torki Allah yo fewnan en kadi o yaafo en suka en liman. En fewnan en suka en waɗa barke mo. En fewnan jabi jabi wonɓe ila jom reeɓe. Allah okkoren jawle ko seeɗa. Allah jaɓa en golle ko wonɓe ko on joddi aljanna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا مولانا إنك أنت الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Barka, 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 barka. Min tan on koye ngol juulata, non, barka. Barka. C'est la première partie de notre rencontre avec Monsieur Fadel là-bas, vous entendez tous les jours, dès qu'il y a une activité au nom de l'Afrique de Orange, toujours qu'elle est très disponible. Est une maman à moi, franchement. Donc, on va vous laisser, c'est la première partie, et puis on va revenir. Bye.